Hihma nita mato chief attokosh, hattak himitta, nita himitta ma, hihma atokolittok. "Chishnakosh takla iyacha chukfi ma kanimma atta, yamma ona bohlicha, hattak o pisat ikhana, falamat ont ikhanat ala." Nita halibis falaya ma attok, ayachittok. Hitokosh okla kochchana, hihma chukfi ma, chukfi ato tiak chito ma pisa, "Pak attali tok," hattok. "Pak attalachi," tok. "Satakla iya, hattak o nana ma akhano toko, ikhana sabanna ka." Takla iyattok, osapa itikba broom sage hihma hattak sipokni at tabi halallicha mitittok. Hihma nita ash, "Yoko, yoko, yammash hattak o?" attok. "Kiyo," hattok. "Mato ataha ka, hikato hopakichash mato attok. Mato ataha kash illi kallachi ka." Tabi halallicha hatoko. Chikosi ma alla nakni at, yammato toklo, towa aba ittipilat aya mano, "Yammash hattak o?" hattok. "Kiyo," hattok. "Hattak kiyo. Nitak kanimakash hochito tahakma tobachini," hattok. Hattak at miti ma double barrel shali sholit mitittok. Hihmano chukfi ash, "Ya miti ma hattak oki, ma pisa," hattok. Broom sage anoka ma pit tolobli kato, broom sage anoka chukfi at balili na, hattak mat. Hattak mat nita aya ma hattak at miti to pisa ma, "Katina nita mato mapila aya ho?" Hihma, "Na sanokshopa, miti ya hossa," pisa ma. "Alakma hossalachini," attok. Hitoko ala ma wakaya hikiyacha mitittok. Hihma tanampo ma naki achaffato ordinary shot, atoko achaffato buckshot. Hitoko ordinary ma isht hossa, nashoka issottok. Hihma ka nita achokmat pisakma nashoka ma white spot takohma, naki. Yamma cha hihma nita ato iyyi oshta ma pit hikiyacha misha, halibis falaya ma hattak mat buckshot isht tablit kanchittok. Balilit falamat, hitoko miko ma im anolittok, "A, hattak at kallo kat moma pishahli kana," hattok. "Katit cho?" hattok. "Hiloha, malatta tatoklo ma ishi," hattok. "Tatoklot sahalibis a tablit kanchi oki," acha.